Менӧ шуӧны Людмила Кузиванова. Ме челядьӧс велӧда республиканскӧй центрын мича серпасасьны. Ачым ёна радейта мойдъяс. И гижыштала ичӧтик мойдъяссӧ, медым гажӧдыштны тіянӧс, да ещӧ и ми челядькӧд мича серпасалам. Ӧні Выль во кежлӧ ме гижи гундыр шуд йылысь. Оліс-выліс гундыр. Олӧмыс сылӧн вӧлі тешкодь, чуймӧдана. Гундырысь ставыс полісны да паныдасигӧн кытчӧкӧ руза-разі котӧртлісны. Зэв нин мисьтӧм да ыджыд вӧлі миян куим юраным. Ӧти юрыс вомсьыс лым усис, мӧдсьыс киссис зэр, а коймӧдсьыс петіс би. Гундыр вежлаліс кучик рӧмсӧ лов ру серти: турунвижӧн кӧ лоас, сідзкӧ, радлӧ олӧмыслы. Гӧрдӧн кӧ петкӧдчас, скӧралӧ, кельыдлӧз рӧма кӧ, та здукас лӧнь да рам. Коркӧ тӧвнас гундырлӧн ставыс вежсис. Сійӧ луннас, кор лымъяліс да шутляліс тӧв, сійӧ петіс лолыштны чӧскыд сынӧдӧн. Кыліс котӧртӧм шы, видзӧдӧ да, тайӧ лым морт тапикасьӧ. Биа юрыс юаліс: «Кытчӧ тэрмасян, лым морт?» «Ой-ой-ой, сыла», — вочавидзис лым морт. Зэра юр чуймалӧ: «Кутшӧм ыджыд нопйыд тэнад». Лым морт ставнас вазис: «Ме Кӧдзыд пӧль дорӧ муна, ловзя кӧ». Коймӧд юр юасьӧ: «Кутшӧм гусятор нуан?» Лым морт сэки бӧр ёнмис да кынмис, лӧсьыд сылы лоис. «Ме челядьлысь письмӧяс нуа, ок и унатор налы окота Выль воас. Козинъяс да чачаяс виччысьӧны». Лым морт ёна и шензис: «Ог тӧд, кыдзи сёрнитны тіянкӧд. То сыла, то бӧрда, то кынма. Диво тай!» А гундыр пыр жугыльмис да жугыльмис. «Ме некор некутшӧм козин эг аддзыв, некод меным некор нинӧм эз козьнавлы. Ставӧн меысь пышъялӧны только». «Эн шогсьы, ставсӧ тэ йылысь висьтала Кӧдзыд пӧльлы, мыйкӧ мӧвпыштас да отсалас». А сэсся лым морт тэрыба котӧртіс вӧрлань. Юръяссӧ лэдзӧмӧн гундыр мӧдӧдчис сиктлань. Тыдовтчис ичӧт ворсанін. Тані челядь ислалісны даддьӧн да ватрушкаӧн. Чилзӧмыс ылысянь кыліс. Муртса аддзисны гундырӧс, ставӧн пышйисны. Коді вӧрлань, коді гортлань, коді воча. Кольччисны сӧмын Мишук да Машук чоя-вока. Гундыр матыстчис налань и юалӧ: «Мый нӧ, он ӧ полӧй меысь?» Нывка зэв сюся видзӧдліс сы вылӧ, кутшӧм ыджыд да тешкодь, а зонка шмонитыштіс: «Дадь оз ков, иславны позьӧ тэ вылын». «Кутшӧмӧн свет вылас чужи, сэтшӧм и эм», — та вылӧ вочавидзис гундыр. Машук да Мишук корисны гундырӧс гӧститны. «Лок миян дорӧ чай юыштны. Ыджыд мам пӧжасис талун, ок и чӧскыд пӧсь няньыс». Гундыр радпырысь мӧдӧдчис челядь бӧрся, а сиктын сэки ставыс гудыртчис: понъяс увтчӧны, каньяс синмӧн ӧзйӧны, бӧж гӧныс сувтіс, йӧз дзебсясисны гортаныс да лавкаӧ. Гундыр пырис челядькӧд йӧрас, да чоя-вок ыджыд мамсӧ горӧдісны. Ань петіс кильчӧ вылӧ да вомсӧ паськӧдіс: «Вот тайӧ чудеса! Кытысь аддзӧны татшӧмсӧ?» «Тайӧ гундырыс зэв шань да мелі. Ӧтнасӧн дзик, вердыштны колӧ. Мый миян чӧскыдыс эм?» Ыджыд мам, дерт, ставнысӧ пуксьӧдіс самӧвар сайӧ. Пӧсь няньӧн да кампетӧн вердіс. Гундыр здукйӧн ньылыштіс чӧскыд сёянсӧ. Зэв долыд лои сьӧлӧм вылас. «Кутшӧм бур да сьӧлӧма йӧз», — думыштіс ас кежсьыс. Тадзи и рыт воис, пемдыны кутіс. Друг ёртъяс кылісны, кодкӧ йиркӧдчӧ керкаӧ. «Коді сэні?» — юаліс Машук. Пырис лым морт: «Туки-туки, локтӧй, донаяс, мичаяс, козинъяс вайи Кӧдзыд пӧльсянь». Челядь радпырысь уськӧдчис ывлаӧ. Ыджыд мам мыш вылас плавгис шоныд чышъян да тшӧтш петіс челядькӧд. «А тэ мый пукалан, гундыр ёрт? Тэныд тшӧтш Кӧдзыд пӧльыд козин мӧдӧдіс». Гундыр весиг эз эскы, кор лым морт ныр улас пуктіс мича ыджыд кӧрӧб. Восьтіс, а сэні гын сапӧг, мича серӧдӧм на. «Аттьӧ тэныд, дона ёрт, кок оз кут кынмыны», — радліс гундыр. Весиг синваыс доршасис. Машуклы сюрис мича акань, Мишуклы ыджыд грузовик, а ыджыд мамлы шоныд кепысь. Бӧрас кывсис: гундырыс сиктас кольччӧма, олӧ Машук да Мишук дорын. Сиктсаяс лэптісны гундырлы куим судта керка, медым куимнан юрыс тӧрис лючки. Ӧшиньсӧ вылын вӧчисны. Удж аддзисны сылы охранникавны. Некод лёк, звер ни морт, эз лысьт нырсӧ сюйны тайӧ сиктас. Лунтыръясӧн гундыр гожӧмын и тӧлын мыш вылас новлӧдіс челядьӧс. Со кӧні шудыс вӧлӧма гундырлӧн. Сиа тіянлы став бур, выль шуда во. Став бурсӧ тіянлы.